Hello bongso rao, tre wa phai kaham aini YouTube channel wo. Mangmi hing khe je salai ja na Instagram rao wo sao je message khe ye. Hing khe mangmi khe, nini video rao, mangmi vlogs video rao viral, matang upload khe rao khe ya kta kta hing ye. Hing khe abo ni karon tongphi ou, hing khe views rao phai ya, hing khe khe ni chu ya, hing khe tre khaphang bai thanng bo ni baoh ye, support rao khe nai kroi, ani baoh ye, khaphang bai ye, tini tre ha abo takhu saphai baoh ye, aro baoh ye, ta sisa phai mai dei phi ye, tini yo khe ang vlogs khe phi ha tre wai ha, tala je phang tho, views phai phang tong tho, are pho ang juh ha ni video update ta ri nai. Tini yo khe bisi, specially to kroi vlogs wo, aini vlogs video wo, hing khe tini khe harong wo thanng nai ang, hing khe aro matang chuaimo, por tila bai chuaimo harong rao, sasni berai phnuh nai, hing khe tre bsa tongthophi harong rao wo, abo dei ma rao sasni phnuh nai, hing khe wai pho video phuh rao nai khna, aini matang vlog video abo pho matang sa berai phnuhmo nuh ha nrao. Hing khe ta thanng nai bo khe gamsa, hing khe tui ku phai na, kotai pho ulta se thuma tong ja ou, gorib ong ja, bongso rao. Bo khe lembu mthai se bongso rao, bo khe lembu mthai. Tre ta bo lembu, lembu no nuhphi ye tre poto mungha maiphi tha. Lembu mbar de, saku phuilongma, nung no khe naigroi nangma. Bo khe lechu, bo khe para ni lechu se. Naisa di, muya kho taoh pho. Bini khaoh bai le mui phi ha kho. Ching khaoh bai le mui sumya kho. Abo thai phi rao sle. Muya kho taoh de yo khe. Abo tha le thaisa ha. Khe bung tok tongma rao. Khe para wo tongja ma rao khe blong strong rao phi tongja ou. Akhe pah se blong. Kuai rao phang phai sini kaimo. Tongphi ou jang bai khe. Jang bai pho sasu kaimo tongphi ou phang phai sini. Kuyang phang pho tongphi ou. Naisa dei. Viewers rao. Pa sa thanng nai ta naithokma khe. Bo sa thanng nai ta ha. Bo hala sang khe na. Naisra dei, viewers rao, bono norok kma hi, bo khe keha mui se chánaima, khe vegetable no himai ha, bo, bono khe mui khando hing ya phi ou, chini Kokbru bai khe, bono yag ye chámai ou, ru pho chámai ou, je sugar mane je ma tangnai rao khe, bodei rao je rugi ongnai rao khe bodei ma chámai ou, ru pho chámai ou, yag pho chámai ou, bsa rao. Bo tre, tre mungha. Bono khe elengchai phang ya phi ou, bono pho yag chámai ou. Ru pho chámai ou, som rao ri ye, bo pho elengchai. Khe harung bi ya hathái bai khe tongba koi. Bodei elengchai rao, hing khe tei bono no phruhmo abo. Mui khanda rao, abo dei ma rao, chung khe chá tongja ou. Hing khe tre mungha phruhphi nai, tre mungha chánaima. Abo ni mung khe samsota hing ou, abo no ta phruh nai ang. Tei khe lama souhphai ha. Lama ktor mang ha jang ni. Dogan se para ni dogan. Jang dei no thanng ou harung. Usa sle bo le. Thikna thikna bai tong. Usa. A naithoma kha da bo. Na ta tin tin phang bo khe. Blai kta la droi. Naithoma kha da. Por tek ta choi te o. Jang nai khe jobi ha. Hakhlai ou. Bo khe washroom se. Khe, abo khe bini khe taoh khe, mane, chuto chu ya kho. Toi ti number. Abo jala bini ta, first time mai chara se khlai phi khe se, and pro khe se, chara to phi khe se, chara to mani khe bo chu ye, kai ou na. Purbe rao to, mane, pola ni kai ou, ta khe pola ha, pola ha, sing ha, mang hing khe, pola ni kai ma time kroi watoi rao phai ya. Aboni baoh ye, pola ni khe ma sombok kroi, obo DCP rao. Lama choli tong ou, jang bai khe highway road nung nai. Pah khe chol bai tong ou. Bo sampha mano. Bo harpih khe. Oro khe tak matang khe ha, tak ro khe, bono line khe tisa ye, mlihma khe tisa phi ye. Abono khe ye, hing khe chara se khe ni ha, chara khe bre khe phi, abono first te, mai klam no na, bosta wo khe je mai kli lalo na, bosta wo khe da ye, toisa wo khe tui yo khe chom tui ou, pukhri rao pho chom tui ou, hing khe chommo yak bu ye sanoi satham pore khe, tui bi ye nouh wo msu phai ou, lai bai khe msu phai khe aro muh peh sa bi ou, muh peh khe, muh peh khe abo no saihphi ou ro, ro saihphi ni. Hing khe abo topic khe se, abo topic khe, hing khe abra khe, aboni khe par chuai pai nai, aboni khe par chuai pai khe, harung mano par chuai pai khe, tractor bai khe ye, msu bai chuai nai chuai yo, tak to msu se kori tha. Hing khe tak to sob somoi khe, tak khe tractor bai sroh chale ou, hing khe mata hong chuai ou. Msu rao khe skroi, msu tong pho use khe nai kroi. Ang khe sleh pho ou, yo rao wo yo, hing khe tractor bai khe koi. Nini 2 ghonta ni kam, 5 minute rao bai thanng ou, hing khe ang ye, abo no use khe nai ba, abo bisi ba. Bo tak chuai ma se, kot doga chuai. Bo chuai pha ma ta. Bo khe chini se ma khe. Bo khe jala rao se khe nai. Moni chak pau tera, pau tera stong lai mi bo khe. Bo khe back gear. Bo khe back gear, tre sa khe. Bo khe one gear. Back gear se thang yang tong. Mai nak ma khe ang khe test mo. Oh, si ma khe mi. Hingga, hingga, hingga khe bo. Rawa, yang. Bo khe khai ni ma de. Bo khe khai ni ma. Brake. Bo khe brake. Bo khe brake, bo khe clutch. Bo khe clutch. Bo khe brake. Abo rao le khe. Oh, bo khe high speed khai ni ma. Bo khe high speed khai ni ma. Bo khe buskang ni chaka no ha. Buskang ni chaka. Bo khe abo godal ni khe ni ma. Bo khe blade. Bo rao khe, bo khe machine chubi tong jami bagraha. Blade rao bai, bo se blade kam, most important. Bo khe tui da nima, bo khe pua hih si di. Bo khe matang thao da nima. Bo khe filter rao. Bo bai mai pho sul chá mai ou. Most important kuta. Chichiri mbar bo khe. Chichiri mbar khe tui se thang tong ou, tui. Cheroro khe. Sleo mo api ahi. Musom tui sleo mo. Danger hah tong. Moni chak pau tera, pau tera stong lai mi bo khe. Bo khe back gear. Bo khe back gear, tre sa khe. Bo khe one gear. Back gear se thang yang tong. Mai nak ma khe ang khe test mo. Oh, si ma khe mi. Hingga, hingga, hingga khe bo. Rawa, yang. Bo khe khai ni ma de. Bo khe khai ni ma. Brake. Bo khe brake. Bo khe brake, bo khe clutch. Bo khe clutch. Bo khe brake. Abo rao le khe. Oh, bo khe high speed khai ni ma. Bo khe high speed khai ni ma. Bo khe buskang ni chaka no ha. Buskang ni chaka. Abo godal di khe ni ma. Abo khe blade. Potula ni. Bo khe yathai. Bo khe tui da nima bo khe, pua hih si di. Bo khe matang thao da nima. Bo khe filter rao. Bo bai mai pho sul chá mai ou. Atang ni glass rong ya de. Glass rong ya de. Rong tu le. Helam ya lak koi no. Hak si kham mo. Bo khe thao chá ni ma de. Thao. Most important kuta. Hing khe bonsor. Hing khe takhu rao, viewer rao. Tini bala bosok nung ha. Malai phinai tesa. Video TV phi ye. Oi, klai khaoh thanng nai le. Tre bai phu malai phi nai. Bye bye.